Anṣuf yes-wen, a wid i d-yeṭṭalayen akka lawan-agi, a wid i d-yettwalin tadwilt-agi, Laṣel n tidet, nuɣal tikkelt nniḍen ar ɣur-wen. Merḥba yes-k a Ali. Azul fell-ak. Merḥba yes-k a Dda Yidir. Azul, azul. Bɣiɣ kan a Ali, s kra imeslayen-agi, ad terreḍ tadwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad teẓẓalleḍ akka-agi. Nḥemd-ik, ncekker-ik a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kečč yellan d agellid, kečč i ɣ-d-yefkan a Baba Ṛebbi leslak s idammen-ik yemmaren ɣef umidag. Bɣiɣ ad ssutreɣ a Baba Ṛebbi i wakken ad nerr taqaɛet-agi, imeslayen-agi, i wakken s Ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi ad tzedɣeḍ ulawen n widak i d-yettwalin tadwilt-agi. Di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, alli allen n widak i d-yettwalin tadwilt-agi. S isem n mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Tikkelt-nni iɛeddan ay atmaten, ma tecfam, nehder-d amek i d-tebda teqsiṭ n Nuḥ, amek i yebda lbabur, amek i yebna, amek i kecmen, amek i tettwaslek twacult-is, amek i d-telḥa akka teswat. Ass-agi daɣen ad nkemmel kan i wayagi, wayen i d-nebda yid-wen. Ad nuɣal ad s-nini i Dda Yidir, ma tzemreḍ akka ad ɣ-d-ternuḍ kra, axaṭer thedreḍ tikkelt-nni iɛeddan a Dda Yidir, tenniḍ-d sebɛa ayyam teqqim tewwurt teldi. Yeɛni ɛeddant 120 n ssna, Sidi Ṛebbi yerna-yasen sebɛa ayyam, yerna-yasen-d ṛṛeḥma, yerna-yasen-d leɛnaya, yefka-yasen taswiɛt i wakken ad d-asen, xas akken ur d-usin ara. Ṛebbi yettraǧu dima amdan i wakken ad d-yas ɣur-s. Yettak-as lweqt ilaqen. F ayen yeɛnan taḥkayt-agi n Sidna Nuḥ, nwala acḥal i yekka f lebni, acḥal, armi d, yerna awal n Sidi Ṛebbi yenna-d, Nuḥ yexdem ayen akk i as-d-yenna Sidi Ṛebbi. Ur yeǧǧi acemma. D ayen yessewhamen, Nuḥ-agi, mi ara ɣreɣ, yeɛni, amezruy-is, yesɛa leɛqel, mačči d win yettqelliqen. Yeẓra, yeḥṣa belli Sidi Ṛebbi iluɛa-t-id, yefka-yas-d lameṛ. Yekka 120 neɣ 200 iseggasen, ayagi mačči d aɣbel-is netta. Yeẓra belli win i t-id-iluɛan yessen d acu ixeddem, ad yessufeɣ ɣer wayen i s-d-yenna lebɣi-s. Sebɛa ayyam-agi i sen-yeǧǧa, asmi d-qqimen, qrib ad d-iserreḥ i tliwa akkit, i waman yellan iwsawen, seddaw. Yerna Sidi Ṛebbi yeǧǧa tawwurt akken. Kecmen akk, tawa Nuḥ d twacult-is, tameṭṭut-is, arraw-is d teslatin-is, d lmal i as-d-yenna ad ikcem. Mazal tawwurt teqqim. Nuḥ ur iruḥ ara mital ad yeɣleq tawwurt n lbabur-nni. Xaṭer yagi d lameṛ n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa ad teqqim teldi tewwurt-nni sebɛa wussan. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Yettraǧu seg umdan. Yagi ma nɣer akka ayen yeḍran di zzman aqdim, d ayen i nezmer ass-agi daɣen akka i yettraǧu imdanen. Yettraǧu amdan ad d-yas ɣer ɣur-s. Yettmuddu-yas taswiɛt akken. Yettmuddu-yas taswiɛt, yella d ṣṣaber, d win iṣebbren aṭas, yella d win ḥninen aṭas, iḥemmel imdanen, yebɣa ad ten-isellek. Ass-agi heddren-d, qqaren-ak qrib ad tenger ddunit, ad tenger ddunit, ttmeslayen imdanen, ttaggaden lmut, ttaggaden ad tenger ddunit yis-sen. Yeɛni Sidi Ṛebbi, quand même, tebɣiḍ ad d-tiniḍ aussi d ṛṛeḥma-ines i yessawḍen teqqim teṭṭef ddunit ur ara tengir, axaṭer yebɣa ad yefk taswiɛt i yal yiwen ad isel s lexbar-agi n lxir, yeɛni akken d-nenna i tedwilt iɛeddan, n Lmasiḥ i yellan ass-agi d lbabur-nneɣ i ilaq, i ilaq ad yekcem wemdan akken ad yettwasellek. Lmasiḥ nezmer ad t-nmettel s tidet ɣef wayen yeɛnan lbabur-agi yexdem Nuḥ. Tusemma ɣer Lmasiḥ, mi ara d-yekcem yiwen ar ɣur-s, neɣ ma nezmer ad nini ad nekcem nekkni ɣer teflukt n Sidna Ɛisa, nezmer ad nili ad nettwasellek. Ataya wayen, wamek i yella leslak i umdan. Di mkul lweqt, si lǧil ɣer lǧil, tura neɣ-d d Lmasiḥ i d amsellek, yella yiwen umsellek, am wakken yella yiwen Ṛebbi kan, ulac leslak anda nniḍen. Sidna Ɛisa yusa-d i wakken iɣer i yimdanen, am wakken yettnadi dima Sidi Ṛebbi amdan, yessawel i yimdanen, yesselmed-asen, yenna-d: "D nekk i d tidet, i d tudert." Ulac, yeɛni, leslak anda nniḍen, ulac tidet anda nniḍen. Netta ur d-yenna ara: "Nekk aql-in d tidet gar tidettat", neɣ d abrid gar iberdan. Yiwet n tidet i yellan, yiwen Ṛebbi i yellan. Yella yiwen Ṛebbi, yella yiwet n tidet. Am ɣ-yenna isem n tedwilt-agi, Laṣel n tidet, nefka-yas isem yelhan, i ufiɣ, yeɛni, d ayen yelhan. Axaṭer ẓriɣ bɣiɣ ad k-id-gezmeɣ a Dda Yidir, bɣiɣ ad s-nniɣ i wid i d-yettwalin, axaṭer mi d-neqqar akka laṣel n tidet, nenna-d mačči aṭas n tidet akken i d-yenna Dda Yidir, yiwet n tidet kan i yellan, labud. D acu kan, aṭas n yimdanen i d-yusan akka, wwin-d tiktabin nniḍen i d-yuran, qqaren-ak, ḥkan taqsiṭ-agi akken nniḍen, d'ailleurs, nekkini selleɣ zik, uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, selleɣ belli mmi-s ameqqran n Nuḥ, ula d netta yedda di lǧehl-nni, d amejhul, yedda d waman, wwin-t waman, yemmut. Alors Sidi Ṛebbi yenna-yas, kečč d twacult-ik ad tkecmeḍ, meḥsub kečč d twacult-ik ad tettuselkeḍ. Ass-agi daɣen ad t-naf di Lɛehd Ajdid, iqqar-ak, s kra n win yumnen yis-i, neɣ win ara yamnen yis-i, ad yettwasellek, netta d twacult-is. Amin. Donc, ma tumnem kan, ad tettwasellkem kunwi d twacult-nwen. Ali, ameslay ar ɣur-k, ma kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ akka ɣef ayen yeɛnan. Ah, tenniḍ-id akk, lbabuṛ mačči akka. Acu i d-yernan lbabuṛ-agi? Lbabuṛ yebna. Skud mazal abrid, skud mazal ddunit, mazal aṭas n lehduṛ i yezmer ad d-nini. Mazal lehduṛ akken i d-nenna si tazwara, as d-nernu, yeɛni ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ur tesɛi ara tilas, ṛṛeḥma-nnes, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ɣas akken yerra-yas, yexdem un ultimatum, la date butoir, zemreɣ ad k-d-iniɣ, mbeɛd ass leflani, dayen tekfa ṛṛeḥma, dayen, Ṛebbi ad d-ifk nnger. Ɣas akken Ṛebbi, tu vois, iɣaḍ-it umdan, yeǧǧa tawwurt-nni sebɛa ayyam. Sebɛa ayyam teldi, yettru wul-is, yejreḥ wul-is, i wakken ad iwali balak mer ahat imdanen ad d-uɣalen ar ubrid, ad d-asen ad kecmen ar leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi akka yettnadi, yettraǧu. Di tudert-nneɣ acḥal nɣab, nruḥ, mkul yiwen yuɣ iberdan-is, mkul yiwen yuɣ abrid, yiwi, yal ass. Xtar abrid, I Ṛebbi yettraǧu ad d-nuɣal ar ɣur-s. I tura acu ak-d-iniɣ nekkini, Arezqi, ḥemdeɣ Ṛebbi imi d-yelli allen-inu, ttwaliɣ tidet i d-ifka Sidi Ṛebbi, ssneɣ ṛṛeḥma-nnes, ṛṛeḥma-nnes tugar reffu-nnes. Amin. Parce que ad yerfu cwiya, ad yeḥnin aṭas. Tagi ur tettafeḍ ara am ubabat, yeɛni, lukan mi ur nezmir ad tt-id-nmettel, parce que axaṭer baba-tneɣ yezmer ad yili d lmital ameqqran, ababat akken yebɣu yebɣa ad yewwet mmi-s axaṭer yessexṣer neɣ d acu, yewwet-it s leḥmala-nni kan, axaṭer yebɣa ad yuɣal ar tterbiya. Ṛebbi, ma twalaḍ, am akken d ababat, d ayen i yella, d ababat, ɣas akken ma tikwal yefka-aɣ-d akka, ibeqqes-aɣ-d akka cwi, neɣ yewwet-aɣ-d i wakken ad nuɣal ar ubrid. D aseggem, axaṭer d leḥmala i t-yewwin ara ɣ-yewwet i wakken ad nuɣal ar ubrid, i wakken ad d-naki, wakken ad nwali d acu yellan. Lameɛna ma mkul, yeɛni, akken i s-qqaren kunwi s Leqbayel, akessar d akessar, akessar d akessar. Ṛebbi yefka afus. Ṛebbi, ih, Ṛebbi acu ad k-yexdem? Keččini tessikseḍ, acu ad k-yexdem Ṛebbi, win i d lebɣi-nnek. Ṛebbi, ih. Yeǧǧa-k ad textireḍ lebɣi-k. Dagi tettwaliḍ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i yeǧǧan tawwurt n lbabuṛ-nni telli. Tawwurt n leɛnaya n Sidi Ṛebbi dayem telli. Amin. Mbeɛd, yerna d netta i tt-id-yerran s ufus-is, mačči d Nuḥ i tt-id-yerran. Dagi ad twaliḍ, yenna-yak Ṛebbi, akken tebɣuḍ tqehhreḍ, akken tebɣuḍ treggmeḍ, ay amdan, ay argaz, akken tebɣuḍ tneɛleḍ, Ṛebbi tawwurt-is telli. Ṛṛeḥma-nnes tugar reffu-nnes. Leḥmala-nnes tugar lexṣara n ddunit. Akken tebɣuḍ tesxeṣreḍ, akken tebɣuḍ txedmeḍ leḥwayeǧ, leḥmala-nni kat tɛum, tugar lexṣara yexdem umdan. Amin. Dda Yidir, ma nuɣal-d akkaki, d Ṛebbi s yiman-is i d-iɣelqen tawwurt-nni. Mbeɛd lweqt n ṣṣber, lweqt, meḥsub akka, yefka-yasen akkagi ṛṛeḥma, ugin ad d-uɣalen, iɣleq-d Sidi Ṛebbi, iɣleq-d tawwurt. Yeḍra imdanen-nni, mbeɛd mi d-iḥemmel, yebda-d ugeffur, bdan-d waman ad leḥḥun sya u sya, ahat ɛeddan akka ɛerḍen, axaṭer imi walan s wallen-nsen, ruḥen ad kecmen ahat tawwurt-nni, neɣ ruḥen ad kecmen lbabuṛ-nni. Meɛna d acu, ifat-iten lḥal, normal. Ifut lḥal, asmi i yewweḍ lweqt i asen-yeǧǧa Sidi Ṛebbi yeqḍeɛ. Sidi Ṛebbi yella d aḥeqqi. Ur ihedder ara, mačči am da ara d-ihder akka ad ibeddel. Yefka-d, yeǧǧa-yasen lweqt ilaqen i yimdanen-agi. Sebɛa yyam i sen-iǧǧa kan, u 120 sna netta, slan. Slan lǧil-agi belli Sidi Ṛebbi yeqḍeɛ belli ad issenger ddunit ɣef ddemma n ddnub, jehlen akk. 120 sna-agi daɣen, yeǧǧa-yasen i wakken ara tuben, i wakken ad uɣalen s abrid. Asmi d-yewweḍ lweqt deg ad iserreḥ i tliwa akk, i waman akk yellan iwsawen iwsar, yerna mazal yeǧǧa-yasen sebɛa wussan. D acu i d-yenna Ɛli, Sidi Ṛebbi i iɣelqen tawwurt deffir-s. Asmi bdant aman akk yellan iwsawen iwsar, iserreḥ-d kullec, akka bdan, ifut-iten lḥal, negren akk. Ulac win i yeqqimen deg-sen yemneɛ. Ala win ikecmen ar lbabuṛ-nni. Mi ara, yeɛni, ad nmuqel lmital ar teḥkayt-agi n Sidna Nuḥ, di zzman-nni, lǧil-nni, nwala amek i yenger. Ass-agi, nekki ur zmireɣ ara ur d-qqareɣ ara taṣeddart-nni iḥemmel aṭas n Yuḥana, anda i d-yenna Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit, almi d-yefka mmi-s ɛzizen, awḥid, i wakken kra n win yumnen yis-s ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Amin. Nwala daɣen awal-agi i d-yeffɣen deg imi n Sidi Ṛebbi, acu i d-yenna, ulamma akka slan, sellen s imeslayen-agi, ad n-tafeḍ ccɣel ddan deg ubrid nniḍen. Ṛebbi, aql-aɣ deg yiwen n lweqt daɣen n ṛṛeḥma-s, yettraǧu seg umdan ad yuɣal ɣer ɣur-s. Yettraǧu am akken zemreɣ ad iniɣ ad d-yali ɣer lbabur-is, ɣer lbabur n leslak. Lameɛna amdan yettruẓ aqerruy-is, ixeddem lebɣi-ines, ideg ara yexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi, iḥemmel ad ixdem lebɣi-ines. Ṛebbi ur iḥerres ara amdan, yeǧǧa-yas tilelli i wakken ara yextir abrid ara yawi. Akka i d-yenna, yenna-yak. Ulac leslak anda nniḍen, ulac leslak, siwa Sidna Ɛisa ma ɣur yella leslak. Ali, bɣiɣ kan ad d-ternuḍ akka yiwen n wawal ɣef wayen ɛnan akka lewṣaya-ik neɣ lameṛ, amek ad d-tiniḍ, ad tweṣṣiḍ akka wid i d-yettwalin, yettḥessisen, ilaq ara ad ten-ifat lḥal ɣef wayen akka slan lexbar n lxir yeɛnan Lmasiḥ. Teẓriḍ aṭas i iḥekmen ɣef imasiḥiyen, ttɣilin d lkufar i llan, neɣ aṭas i ḥekmen ɣef widak i ṭṭafaren Lmasiḥ, ttɣilin axaṭer jehlen. Jehlen neɣ ffɣen i ubrid. Nekkini ufiɣ-d, yeɛni, wagi d ayen jerrbeɣ s timmad-iw nekkini, ttwaliɣ daɣen, nekkini seg wasmi yumneɣ s Lmasiḥ, Ṛebbi yefka-yi-d tamusni n wawal-is, yeɛni n Tira Iqedsen, ufiɣ d awal yeffɣen di tudert-iw. Mačči kan yeffeɣ di tudert-iw, mi ttwaliɣ lfakya-nni kat n wawal-is. Mačči d awal kan, zemreɣ ad k-d-iniɣ d lfalsafa, d awal kan, d ameslay, parce que axaṭer tura truḥeḍ ar tmura, ar leǧnas merra, ad tafeḍ sɛan akk imusnawen, sɛan akk irgazen, mkul yiwen, irgazen, tilawin, sɛan akk, mkul, yal yiwen yesɛa, amek teqqar, le terrain-ines, la science. Urti-ines, neɣ? Alors, tura widak-agi kat ssnen, mkul yiwen ad ak-d-yeḥku, neɣ ad ak-d-yini, neɣ ad yenwi ula ad k-yesɣer. Nekkni nezmer ad ak-d-iniɣ, timura merra ttruḥun, ttawin-d yiwen d lɛalem i wakken ad ten-yesɣer, i wakken ad ten-yinfluensi s tmusni-nnes. Nekkni ad twaliḍ d acu, anwi d imusnawen-nneɣ nekkni, anwi d-nettawi ar tmurt-nneɣ, sɣaren-aneɣ, neɣ sefhamen-aneɣ tira. Nekkni d Ṛebbi i ɣ-d-issefhamen s iqeddacen-is, s wawal-is, s wawal-is, njerreb. Njerreb, yeɛni nekkini ur xsireɣ acemma, asmi seyyaɣ, yeɛni nudaɣ ad lḥuɣ deg ubrid-agi i d-yenna Sidi Ṛebbi, nniɣ-as ad ẓreɣ. Ma yessufuɣ ubrid-agi, dɣa atan ad dduɣ yid-s. Ur yessufuɣ ara, nekk ur xsireɣ ara, atan au moins, yeɛni jerrbeɣ, ẓriɣ. Tura ufiɣ, asmi lḥiɣ deg ubrid-agi kat n Lmasiḥ, n tmusni n wawal n Sidi Ṛebbi, n Tira Iqedsen, ufiɣ abrid yessufuɣ ṛṛeḥma, lbaraka, tagmat, leḥnana, ur tebni ara s txeṣṣart. Même tudert-iw, lecɣal-iw, ixemmimen-iw, uɣalen-d, yeɛni, s abrid, uɣalen akken ma yezmer ad ttserafaqen imeslayen-nni neɣ les concepts-nni n Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ixleq-d deg-i, daxel n wul-iw, abeddel, yettarra-yi ɣef ṣṣifa n Ṛebbi tamenzut n Mmi-s n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura nekkini, acu zemreɣ ad sen-d-iniɣ i yiwen i d-yettwalin, neɣ ma yella teẓram-aneɣ, tjerrbem ayen i d-neqqar akkagi. Nekkni ur d-nehder ara ayen yellan sɣur-neɣ. Nekkni neqqar-d ayen i ɣ-d-yeǧǧa Sidi Ṛebbi, ayen i d-teǧǧa Tira Iqedsen. Nekkni neḥrez-itt, nebɣa ad tt-id-nefk i wid aɣ-d-yettwalin, wid aɣ-d-yettḥessisen, i wakken ad jerrben s yiman-nsen. U ma yella yiwen yehlek, yuḍen, ad inadi ar Sidi Ṛebbi, ad yeɛreḍ. Win yellan yejhel, ma yella inuda wala ɣas akken dqiqa deg yiwen wass i wakken ad yeɛreḍ ad yissin abrid n tidet, amek ad yettusellek, ad ijerreb awal n Sidi Ṛebbi, ad ijerreb tikli akked Lmasiḥ. Di yal tilufa, yal amḍiq, Sidna Ɛisa ulac amḍiq ur yessin ara, neɣ umi ur yezmir ara ad s-d-yefk leslak. Akken yebɣu tella liḥala n umdan, Sidna Ɛisa izmer-as s leslak i yefka tarwiḥt-is ɣef umidag. Amin. Dda Yidir, zemreɣ ad d-ternuḍ cwiya ɣef wamek i tkemmel teqsiṭ-agi n Sidna Nuḥ, amek kksen waman, amek, acḥal qqimen waman? Nniɣ-ak-d asmi i d-yeḍra. Meḥsub amek i d-ffɣen si twaɣit-agi? Aman, akken i d-yenna Sidi Ṛebbi, yettaṭṭaf deg wawal-is, iserreḥ-d i waman, negren akk imcumen-nni. Nwala belli Nuḥ d wayen ikecmen akk lbabur ttwasellken. Dagi daɣen nwala awal n Sidi Ṛebbi yettwakken akken i s-d-yenna. Ikcem wakken ara yemneɛ, yettwasellek. Yerna lbabur-nni, zemreɣ ad d-iniɣ, deg leɛmer tura ẓriɣ annect-nni n waman. Yeɣli-d kullec, nutni lbabur-nni yuli ɣef waman akkagi. Dɣa selken am Nuḥ, am twacult-is, am lmal ikecmen dinna. Nuḥ, nwala mazal ar tura taflest-is ur teqluqel ara. Ulamma yesla-d i zzhir-nni n waman, mačči d ayen yezmer ad ixleɛ umdan ma ad isel i wayen n waman, zemreɣ ad d-iniɣ ahat yeqwa leɛyaḍ. Leɛyaḍ, imeṭṭawen, ameǧǧed, lɣaci, imi ẓran tawaɣit i d-yeɣlin n waman akken fell-asen, d ayen yessewḥacen. Wi yufan amdan ur yettraǧu ara ḥaca ma yella truḥ tmacint. Truḥ tmacint, teǧǧa tmacint, ad yettazzal, ad yali, ilaq bnadem, ɣef wakka nekni, atan, yefka-yaɣ-d Ṛebbi ttawil, yefka-yaɣ-d, yeǧǧa-yaɣ-d awal-is, yeǧǧa-yaɣ-d ayen yeḍran akka di zzman, nɣar-it, u Ṛebbi yessawal-d i umdan i wakken ara yerr aḍar, ad itub, ad yuɣal ɣer ɣur-s, akken ara yettwasellek. Nwala belli mi kecmen ɣer lbabur, 40 yum i d-yenna, 40 wussan d 40 wuḍan, aman ttmarayen, ttmarayen, armi tɣumm akk ddunit. Tɣumm akk, ulac ayen iqqimen yedder. Am lmal, am yimdanen, akk d tirni, mmuten. Xaṭer acuɣer? Ṛebbi mačči yeɛni iḥemmel ad ixdem yagi. Zemreɣ ad d-iniɣ akken d-yenna Ɛli, yejreḥ wul-is, yettru, zemreɣ ad d-iniɣ deg wayen, lameɛna ilaq ad ikemmel, yella d aḥeqqi. Ma ad d-yini awal, yettaṭṭaf deg-s, ixeddem ayen i d-yenna. Nuḥ sdaxel, yella ur iqelleq ara, yeẓra belli Ṛebbi yessen d acu ixeddem. Yekcem, yella di tdarit. Ṛebbi yefka-yas-d lameṛ ad yekcem, netta d twacult-is. Yekcem. Amdan ass-agi daɣen di ddunit, atan Lenǧil n Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa yessawal i umdan i wakken ara d-yas leslak, yebɣa ad t-isellek. Yeqqar-as: "Fell-ak i mmaren idammen-iw. Mmuteɣ ɣef ddemma-k, i wakken ara xellṣeɣ ṭṭlaba-nni n ddnub-ik." Ma amdan atan yettazzal, atan yettazzal. Ma nettmuqul ass-a d acu iḍerrun di ddunit, atan di yal tamurt ccwal, imenɣi, wa ineqq wa, wa ixeddeɛ wa. Ad tafeḍ tamurt tekker mgal ta, ddewla mgal wa, dɣa thewwel. Ṛebbi ur yebɣi ara yagi, yebɣa i wakken ara, mazal ar tura iẓẓel-d afus-is i umdan. Yebɣa i wakken ad d-yas ɣer ɣur-s, ad t-issekcem ɣer leslak-is. Ṛebbi leḥmala-is meqqret aṭas, ama zik ama ass-a. Ṛebbi ur ibeddel ara, d win i yellan akken zik i yellan ɣer wass-a. Sidna Ɛisa i d-yusan, d Ṛebbi i d-yusan ɣer ddunit s lǧetta yellan am umdan. Yeqreb-d ar ɣur-neɣ. Tsemma deg Ɛisa Lmasiḥ. Mekken i d-yenna, win i t-iẓran, iẓra Ṛebbi. Amin. Win, d netta s yiman-is i d-yenna netta, wala akka. Xaṭer qqaren-d kra, qqaren-d amek akka, Ɛisa jamais yenna-d deg wawal-is, ama di Linǧil, anda nniḍen, leɛmer-is ur d-yenni: "Nekkini d Ṛebbi, kenwi tḥesbem-t d Ṛebbi." Mi nekkni, xaṭer Filipus di Linǧil, yenna-yak, yenna-yas: "A Sidi, mel-aɣ-d Baba-k, mel-aɣ-d Baba-k akkin." Yenna-yas: "Amek, acḥal ayagi lliɣ yid-wen ur yi-d-teẓrim ara, ur yi-d-teɛqilem ara?" Yenna-yas: "Ihi nekkini, Baba, Baba Ṛebbi, yella deg-i, nekkini lliɣ deg-s." Tfehmeḍ? Ɛli, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ ula d keččini. D acu-tt licara? Xaṭer Sidi Ṛebbi, seg imiren i yeṭṭef-d yiwen n leqsed i wakken ur yettuɣal ara ad isenger ddunit s waman. D acu-tt licara i d-yefka? Licara neɣ le signe i d-yefka Sidi Ṛebbi, axaṭer yenna-k ur ttuɣaleɣ ara ad snegreɣ ddunit akken i tt-snegreɣ tura. Yefka-d l'arc-en-ciel, nettwali-t. Wagi mu neqqar tislit n wenẓar, tislit n wenẓar, nekkni neqqar-as aggus n lɣula, mkul yiwen d acu tislit. Qaws quzaḥ, qaws quzaḥ nsemmi. Tura netta il est en forme de cercle akkagi, tu vois, et pourtant, yani, ma yekkat akkagi ugeffur, les rayons de soleil, ttban-d les rayons, amek s-qqaren, les couleurs, axaṭer iṭij, d iṭij i d-isebyanen, amek s-qqaren, les couleurs-agi nettwali akka, lukan ulac iṭij ur nettwali ara, ma yella d azegzaw, ma yella d aberkan, il y a des rayons qui distinguent. Donc win yesɛan allen akken t-id-ixleq Ṛebbi, parce que c'est une harmonie akked yiṭij akked wallen, Ṛebbi ixleq-d un lien pour pouvoir distinguer. Donc bac kan ad twaliḍ lecɣal n Ṛebbi acḥal fazen, acḥal sɛan lqima, win, yani, izemren ad ten-yesseḥseb. Ɣas akken nesseḥseb ur sen-nettaf ara, ɣas neḥseb mazal drus. Alors le signe-agi il est très très important. Amdan ilaq ad t-iwali, tagi yiwet, tu vois, de toutes les couleurs. Et justement iḍerru-d wayagi ma d akken ugeffur. Bon, tura ass-agi les scientifiques izmer ad k-d-yini c'est une coïncidence, xaṭer akkagi ikat, parce que xaṭer aman, bad teqqarem-as tameɣrbuc, parce que xaṭer yekkat ugeffur, yella yiṭij, tu vois, un contraste. Parce que iṭij-nni asmi d-teffeɣ tafat-nni, parce que mi iɣumm igenni, iɣumm igenni, iɣumm iṭij s usigna. Donc ufan anadi ad iẓer iṭij-nni kat, bak ad tili une lueur d'espoir, axaṭer ad d-teffeɣ tafukt, ad yeffeɣ winat-nni kat. Donc s tafukt-nni mi teffeɣ-d tafat, c'est un signe, c'est une espérance. Zemreɣ ad k-d-iniɣ amdan ad tt-iẓer am akken d tawwurt i d-yellin, une sortie, parce que xaṭer ageffur-nni ad yeḥbes. Donc voilà, yeffeɣ-d yiṭij, yeffeɣ-d le signe-nni. Yeffeɣ-d yiṭij-nni axaṭer Ṛebbi, mi akken i d-iwala daɣen ikat l'arc-en-ciel-nni neɣ qaws quzaḥ-nni kat, bac ad d-yesmekti amdan ad tt-iwali s wallen-is. Mačči bac ad twaliḍ. Xaṭer raḥ ad k-id-steqsaɣ, ad k-d-iniɣ, yeɛni, xaṭer kul yiwen akka d-iqqar akka, win isemma-s tislit n wenẓar, wa iqqar-ak amek akka deg lɣula, kul yiwen amek i s-isemma. Lameɛna akka d akka d-qqimen kan d ismawen, lameɛna di ṣṣeḥ d lɛehd, d lemɛahda i d-yefka Sidi Ṛebbi s yiman-is, d winna i d tagella, iɣef d-neqqar d tagella i yefka Sidi Ṛebbi deg wawal-is, d'ailleurs seg yimir-nni ar ass-a, Sidi Ṛebbi ur iɛawed ara ad isenger ddunit s waman, axaṭer yenna-d awal, yefka lɛehd-is. Akka ad Af annect-a nekkini bɣiɣ ad s-d-kemmleɣ i tagella-agi kat, lɛehd, nekkni mazal ur nufi ara ismawen, parce que xaṭer mazal ad nissin ad nernu, yani ur ufan, yani atmaten-nneɣ akked teysetmatin n widak iqeddcen akkagi, ad d-naf ismawen ilaqen i wakken ad nɣer, ad nissin widak i d-iteddun, imeẓyanen, ad issinen akka vraiment d acu d tagella, acu d lmeɛna-nnes, acu deg l'histoire, ayɣer i d-tekker akkagi, mi daɣen amek qqaren tagella-agi kat, neɣ l'alliance-agi, neɣ lɛehd-agi kat, d ayen i d-yettwaḥin, d ayen i ɣ-d-yessawin ar taggara n ddunit, neɣ ar taggara n tagella aqdim, lɛehd aqdim, mi d-yusa ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ, une nouvelle alliance s Lmasiḥ. Lmasiḥ yusa-d bac ad ɣ-yessemlal akked, am akken yiwen wis tlata i d-yusan, d alemmas, ad ɣ-yessemlil akked Sidi Ṛebbi. Donc yettawi-yaɣ-d netta, netta i d iṭij, netta i d tafat, akken c'est lui le rayonnement, netta i d-yettrayunin, axaṭer s tezdeg, voilà, yecceɛceɛ netta s tezdeg-nnes, s tmusni-nnes, s tezmert-is, i ɣ-izemren ad ɣ-yawin ar Sidi Ṛebbi. Donc lɛehd-agi i d-yefka Sidi Ṛebbi i d-yettfeǧǧiǧen deg igenni, ttwalin-t akk yimdanen. Donc akka i d-yenna daɣen Lmasiḥ, yenna-k ad d-yuɣal, yal tiṭ ad twali-t, yal tiṭ ad twali-t. Donc di ddunit merra, widak yellan di ddunit ad t-walin merra. Donc c'est pour te dire que lɛehd n Sidi Ṛebbi s iwsawen ar lqaɛa. Amek Ṛebbi il a embrassé leḥmala-nnes, tṣubb-d si wayen yellan s igenni, seg igenwan, c'est du sacré, d ayen yellan ur tezmireḍ ara ad tqerrbeḍ s times, imus-d s leḥmala, yennul-d s leḥmala-nnes, s lbaraka-nnes, win yellan d lqaɛa, le profane. Yuɣal ar Sidi Ṛebbi, yuɣal c'est du sacré, yuɣal d ayen yesɛan azal aṭas. Ɣef wannect-agi i d-nniɣ lɛahd-agi kat n Sidi Ṛebbi i d-yefka, d lɛahd i yexdem i kunneɣ ass-agi, azekka, xaṭer lɛahd-agi yettnerni deg-neɣ, nettɛac-it yal ass, yal taswiɛt neqqar-as, a Ṛebbi, ɛfu-yaneɣ i ddnub-nneɣ, nebɣa ad neṭṭef di lɛahd-nni kat, i wakken ad nili yid-k, ad nidir yid-k. S lemɣawla kan a Dda Yidir, ma tebɣiḍ akka ad d-tiniḍ, d acu-tt lemɛahda n Sidi Ṛebbi ass-agi, di lɛahd-agi ajdid, xaṭer zik neqqar-d belli lemɛahda-ines neɣ tagella-ines i d-yefka ɣef ayen yeɛnan ger ddunit, d tislit-agi n wanẓar imu nsemmi akka dɣa, akka i s-teqqarem tameɣra n wuccen, lameɛna ass-agi di Lmasiḥ aql-aɣ di lweqt ajdid, di lɛahd ajdid, d acu-tt tagella i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi dɣa s Ɛisa Lmasiḥ? Tagella tamaynut neɣ tajdiṭ i yexdem Sidi Ṛebbi d umdan, s Ɛisa Lmasiḥ mi d-yusa ɣer ddunit, yefka, tussma, mačči ur yekkis ara ayen iɛeddan akken, tussma lɛahd aqdim yella, d ayen aql-aɣ nhedder fell-as akka, d awal n Sidi Ṛebbi. Yella-d i wakken ara nissin, ad nelmed, ad neḥfeḍ amek ilaq ad neddu deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen ɣef wayen ɛnan ismawen-agi, par l'arc-en-ciel neɣ tameɣra n wuccen, d ayen isewhamen. Netta d tagella taqdimt, d tagella, tussma, lmaɛad i yexdem Sidi Ṛebbi d umdan, ruḥen fkan-as isem, imaẓaren, lsin akkagi, as-qqaren d uccen i yeččan lbeɛḍ izamaren, neɣ akkagi. Yeɛni, teẓriḍ anda i yewweḍ umdan, anda i yessaweḍ umdan, yebɣa ad ibeddel, ttbeddilen udem n wayen i yefka Sidi Ṛebbi, yeɛni amdan amek i ixeddem. Mkul ayen. Nettat i n ṣṣeḥ, iẓra-d Sidi Ṛebbi ul n umdan yexṣer segmi ara d-ilal. Si leḥmala-ines, si ṛṛeḥma-s, yemneɛ tawacult n Nuḥ. S yis-sen nwala ulamma ayen i d-yeḍran akk, tenger ddunit, mmuten akk imdanen, seg widak i yeqqimen akken, nwala amek i kemmlen, mazal tteccḍen, mazal ttfalen, wwin daɣen yir abrid. D acu, Sidi Ṛebbi iɛuhed belli ur yettuɣal ara ad yessenger ddunit. Imi amdan akka i yella, s ṛṛeḥma yis kan i yezmer umdan ad yettwasellek di Sidna Ɛisa. Amin, a Sidi Ṛebbi. Aytmaten, a tiyessetmatin i d-yettwalin, nwala-d akkagi ass-agi lemɛahda neɣ l'alliance-agi mi qqaren tagella, yellan di Lmasiḥ, d yiwen, d awal. Sakki yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, ma tumneḍ deg wul-ik, ad tettuḥesbeḍ d aḥeqqi. Ma tcehdeḍ-d s yimi-k, ad tettuselkeḍ. Ihi ass-agi ur teḥwaǧeḍ ara ad twaliḍ tislit n wanẓar neɣ ad twaliḍ akka lḥaǧa bac kan ad d-temmektiḍ lemɛahda n Sidi Ṛebbi, lameɛna d ul-ik kan, d ayen iḍerrun deg wul-ik. Yeqqar-d daɣen i wawal n Sidi Ṛebbi, ma tumnem, tettwaɣeḍsem deg waman, Sidi Ṛebbi ad wen-yeɛfu ddnubat-nwen, ad tesɛum tudert n lebda. S kra imeslayen deg imukan anda tellam, akka tettwalim akka, neɣ ma tufam-d iman-nwen weḥd-wen akka, refdet allen-nwen ar Sidi Ṛebbi, init-as, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ-k d amsellek-iw. A Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kcem-d s ul-iw. Bɣiɣ ad dduɣ yid-k, awi-yi di tafat-ik. Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d lehna-inek. Xaṭer s akka gma, ahat tesɛiḍ akka kra n ccwal, tesɛiḍ akka kra i k-iceɣben, lameɛna bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, d ayen deg ad ddan watmaten ad ilin d'accord yid-i, tifrat di Lmasiḥ i tella. Ur telli ara anda nniḍen, nnuda-tt anda ma nella ur tt-nufi ara, lameɛna di Lmasiḥ kan. Qqimet di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.